Terus beli dulu. Di kanan suastra. Yang beli. Aturang pangaksama lunas ugi ring Ida Betara Sesnanding lunas. Lunas ugi majeng ring Ida Jero Mangku sang sanding suci. Lunas ugi para Jero Mangku miwah para panjakan sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Woi, semangat dong, suba nanging sesana konén patuh. Masa Om Swastiastu patuh sing ada. Om Swastiastu, Om Swastiastu limané aku kikil nih. Wih. Udah dibeli, udah. Cuma nih, udah, cuma nih. Coba belang-belang malu. Om Swastiastu, Om tu aksara suci, Ang Om Brahma, Ang Wisnu, Om Iswara. Wah. Ding awang-awang ucapan. Lan sareng sami becikang linggih. Penabuh, tukang kendang, jang malu kendangé. Ané ngaba kopi jang malu kopiné, ané ngaba HP. Ané ngaba HP jang malu HP-né. Jang malu banak. Tukang banak ni. Ané ngaba kamera, sabatang malu kamerané. Pang seken Om Swastiastu. Nyén ya banyak sing seken ngomong Om Swastiastu pada pang angkuk-angkuk jalan ini. Santai jalan, jalan ini. Oké, sareng sami becikang linggih. Iki teluné aku, aku. Teluné aku, aku. Aja bos aja iki buka aku, aku. Jemudé iki jemudé. Om Swastiastu. Wih, jeg bengong tuh, jeg bengong gelah majalan waé tuh. Ih. Tuh ada nak alit kéné, nak konén kéné. Kira-kira kayak bodoh. Ada alit hilang dikit, hilang, hilang sira, hilang dikit, pengumuman dumun, sira sana sira. Wés kagak ngecek nasi dumun. Terus, terus. Si kagak santai dumun, santai. Santai dumun, santai. Wih, ibu petang besedok. Ulah ngunyan, pit langé aja. Kadék Setiawan ban semangat nih, ayah main cara lagi kayak gitu. Wih. Udah beli. Buat lep main. Cara dulu adi masih membawa sebab Kadék. Ih, becik saja niki. Nanging wénten kekirangan. Napi kekirangan? Ané madan jelema pasti ada kekirangan, sing gitu, Bu. Dah, udah beli. Ngiring pirengang sareng sami mangda uning sesuduk mabebaosan. Macelep mriki ngorahang sanggah nénten ja pelih nanging nénten pas. Mangda uning sané cén madan sanggah. Tuh, bangunan sanggah niki bangunan sané sing permanén. Apa tuh madan sing permanén? Niki ada sanggah cucuk patut keorang sanggah. Ada sanggah tutuan patut masih keorang sanggah. Ada sanggah surya masih patut keorang sanggah. Mawinan niki bangunan sané nénten permanén. Yén kadi sampun niki bangunané pun déwa rapi. Niki becik sagang bebaosan niki bibek pradé niki orang sanggah. Sawiréh pelinggih niki sampun becik, sampun macihna, mapedagingan awak misalnya mangké kan ngeter lagi kaping tiga niki nggih, jebos jadi rentetan. Udah rentetan. Akéh niki. Niki sampun mawasta merajan. Sané dumun-dumun kenapa niki orang sanggah sawiréh dumun ané madué wantah puri kelawané para déng di griya nika keorahanga merajan sawiréh nika bangunané sampun permanén kadi niki. Ring niki kenapa orang sanggah sawiréh pidan nu nganggon sanggah apa namanya, sanggah don dapdap niki. Turus lumbung niki mangké. Niki kari dados orang sanggah. Yén kadi sampun niki ngiring sareng sami ngajiang anggén merajan. Napi wastané? Merajan. Napi wastané? Merajan. Nah, bén mani awas bén timuang bén ada orang kesangka. Berarti sing ngaji dén tuh. Wih. Begitu kéné bangunané kénkén jani cara ngajiang tuh. Macelep mai ring pura. Ring genah niki, yén dadi ban klésang sandalé di sisi, sampunang bakta mriki. Napi mawinan kénten? Yén jero sareng sami macelep ka kamar mandi, nglésang sandal napi nénten? Nglésang sandal apa sing? Jujur, nglésang sandal apa sing? Nglésang. Nglésang. Ka kamar mandi nglésang sandal. Kenapa ka genah Ida Betara sing nyak nglésang sandal? Sawiréh pelinggih niki becikan tekéning kamar mandi. Ampun. Ampun. Nah, jani jang malu sandalé ka sisi. Jang malu sandalé ka sisi. Ya, masalah ilang to kan masalah inti, jak Ida Betara, masa kaya sandal lagi gitu. Masa kaya sandal ceketuk ini. Dan udah, udah, wih, aduh, agén, ada Bu Jero alit, jak orang Bu alit, nah. Wih, makasih abang kopi, abang yéh dingin, jangan-jangan awak ingat, cah. Ngecah di sisi pi tenget kamar mandi ni, cai, misi aksara Mang, mangsit. Misi aksara Ong, bén, ongkem. Pitu uling Sabang sampai Merauké kabang bek jadi boléh. Itu tapi luar biasa, duaning saudara sareng sami sampun nangun yadnya becik sekadi puniki. Tepuk tangan mun dék sareng-sareng sinamian. Ini mangkin ring dija nih, Bli? Ah, jaga Raja. Jani ngayah dini ring Purwa Wangsa, Purwa. Ané madan Purwa Wangsa, Purwa pinaka timur, timur pinaka ulu. Ulu, ulu. Wangsa niki mawasta Sri Karang Buncing. Niki terah asli Bali Mula, terah asli raja. Kenapa mau sangkadi punika? Raja pertama di Bali mawasta Sri Kesari Warmadéwa. Madué rai, adik punika sané mawasta Sri Indra Cakru. Sri Indra Cakru niki madué putra, madué anak sané mawasta Ki Pasung Gerigis kelawané, Ki Pasung Gerigis kelawané Ki Sira. Lali tiang. Ki Pasung Gerigis kelawané. Kan Kebo Iwa, Kebo Iwa to betén to. Ki Pasung Gerigis kelawan Ki Sira tentang sapa ki? Lali tiang. Lali sira lagi, mangké. Golék, golék. Si Ki Pasung Gerigis sareng Ki Sira. Sira. Si Ki Pasung Gerigis sareng Ki Pasung Gerigis niki nak nglarang Brahmacari, ten madué anak. Ten madué anak. Nanging wénten sané engsap titiang raosang pisan. Sugra tabik pakulun, sugra niki sané bebaosa ané nglekadang madan Sri Karang Buncing, raja sané kembar, kembar buncing itu kembar luh kelawané muani. Kembar Buncing ada telu, kembar Buncing satu, kembar Buncing dua, kembar Buncing tiga. Kembar Buncing ka pertama, nglekadang ané madan I Kebo Iwa. Ané nomor dua nglekadang ané madan Buncing masih, ané nomor telu nglekadang madan Sri Gerigis. Di sampun kaon niki, gumi Bali niki, sampun sami padem, sampun sami telas, nu I Ki Pasung Gerigis siki. Pasung Gerigis siki niki ambil oléh Majapahit. Dados dadi patih. Dadi patih malih keangkat anaké uling Sri Karang Buncing masih, madan I Sri Gerigis. Uling Raja Majapahit mara ada niki madan terah-terah Arya, makané mara ada Arya Gerigis. Arya niki sampun turunan saking Majapahit. Tuh. Wih, jangan ya. Lan mangda gelis jebos, mangda gelis nggih. Ngiring tangkilang Jero Bendésa. Mangda sida sapunapi, sapunapi mangkin indik karya jeroné. Nggih, durus. Pakulun, ngiring bed Jero Bendésa. Durus, durus medal macecingak, maring karang bencingah. Titiang sampun saya ngiringang ulun-ulun irati. Nggih, titiang carakan ratu sampun sayaga mangkin. Oh, iya. Kali niki. Titiang serakan dirasikan tunas kematian. Tuan yang dikiring kamu sekarang puji amarang dan mewakil kunang surajatan. Mangda si tepupun nunda pengkun ring sira titiang ukas dibuka. Sudah! Cerokan burung makerua kelakan. Dia ratu, titiang carakan ratu makerua. Wan, wan kita sampun anak-anak undangan. Dulu sira déwa, leres ada waktu. Bagawan. Oh, musuh kamu sana berlaku saya pada pelik. Inggih punika Brahmana dalam sila kali. Lagi pakuan-pakuan dia. Yang pahenak-pahenak tadi gedé-gedé jam sudah sekian parkir. Terus kita kemarin. Sampun kapirengan usaha. Sampun pesanti. Mangda sida iraga luhur Ida Brahmana sida kari. Lalu pedalem sekali dongeng kena medar, buk medar. Wih, dah bang peragat jangan itu. Cang kal nangkil dumun ring Ida Brahmana sida. Terus beli. Terus ada bang ada aja ayah ini. Ajak dah mati malu kita. Terus mari, Saya ke beli, saya ke. Oh. Adek benar sudah lagi. Ayo dah, ini bang, bang, udah dah. Rai. Mai, mai, pesu cai, Rai. Dumun titiang peluk. Punya di jalan lotek. Siapa tu? Oh, wong. Ucap. Mamiut pekaku. Ente kira nanti wong. Gogoen. Iya. Oh. Hei, mai, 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 mai. Hei. Meramé niki nyambut berayané. Hei. Ramé tu, Dut. Ramé, ramé. Hei, no, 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 no. Ya ni mesti ya ni, Dut. Hei. Dut. Hei. Kéné hidup jaané, Dut. Nah, bejaan mun hidup ini, Bli. Ih, tapi, Dut, Kéngkén, cang hidup bekadang gagal, Dut. Hidup bekadang gagal, kéngkén, Bli? Ngubuh limpi, ngubuh limpi sing nyotot. Ngubuh sampi sing buang. Wih, wah, ya, Dut. Mau ngubuh apa, Bang? Jadi begitu. Gedebong, Dut. Wih. Nah, sawiréh mari takén, Dut. Aki-aki. Awaké, Dut. Muspa malu. Panginget niku ring Merajan Sri Karang Buncing. Wih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wih, apa sangat semedoné di sini? Beli campur aku, beli. Beli, jadi maja, malu jadi bareng mata. Hilang 100.000 nih, Bli. Oh. Wih, kéné penontonné, Dut. Mara macelep. Wih, merajan ini, Cak. Bro, cang bengong. Bengong. Wih, adi jeg kéné ramé nih. Sekaa gongé kéné bagus-bagus ya. Sekaa gong bagus-bagus. Wih, belum makan lagi nih. Wih, icang tuh ini di jalan tuh. Makanlah sana tuh. Lakar ngayah di Merajan Sri Karang Buncing ini. Wih, énggal-énggalan cang nih. Nepukin lu ngobrol. Ijo jadi mungkin. Wih, cengé gati. Di sisin rurungé, Dut. Di sisin rurungé gitu. Cang kéné makan apa? Wih, iya nih, cang alih. Kan ngayah nopéng. Dosa ya gitu. Tapi perasaan tidak boleh dibohongi sih gitu, Dut. Benar. Alih cang. Oh, adi gini jadi masalah, cang. Oh. Lah, lagi sih. Coba lagi, lagi jahit lah, Mas. Terus, Bu. Lagi norok. Tulungin cang, deh. Oh. Kita punya itu. Bli, Bli. Benar kita lain, cang. Yang jadi diri ini takut. Takut. Gitu ngomong. Nah, namanya menggandeng. Iya, nggak ada motor, ya. Cenya menggandeng. Cenya menggandeng, gandengnya. Oh, cang, aku otomatis ngalah, ya. Betul. Ngalah, memang. Terus itu, sing ke dagang lengisnya. Begitu dia, ada tuh. Pulau Ubin. Wih. Wih. Mepet sekali pasu sih kamu. Sih. Oh, tuh ngejar di mana itu? Ayo, ngopi. Dosa lu, jangan awak dosa, dan dosa. Gitu. Wih. Perasaan tidak boleh dibohongi. Sikat. Sikat. Lantas sikat. Ajaka itu. Ada pelang penginapan. Wih, tadi itu mah ngatur-ngatur. Wih, jam 7, jam 7. Kéngkénan jam ini. Ajaka mah cakep. Bli, jantos dumun. Jantos dumun. Oh, kayak apa? Dengan gudang jam ya jantos. Bang, saya mah kalau mungkin yuk, nu mungkin gitu kan. Masih ya, yuk. Wih, jok nganggo baju legend. Botento. Manu pendek. Bok nih, Bu. Pres, pres. Beli. Dan doang di kokoron. Oke. Lacur hidup ilmu mati. Bos, lumayan, Dut. Centini. Aduh. Bagus. Cing lah, nyamanin itu. Dong, dong, cang. Oh. Swastiastu. Swastiastu, Pak. Itu tukang topeng yuk. Kakek-kakek tidak pernah tukang topeng. Bentar lambat yuk. Lakar. Izin ayo. Di. Adi cara dagang bakso di petandakan, Dut. Nah, bener, iya, oh, bener. Rengas. Wih. Kengken, kengken. Bukan nang ngayah topeng. Dija ngayah, Pak? Di Merajan Sri Karang Buncing. Niki, niki Sri Karang Buncing, niki. Karang Buncing, Pak, wewidangan Sri Karang Buncing niki. Oh, Bu masuk. Dua. Dua masuk, Bu. Wah. Rame nanti ada cewek-cewek nih, sing lari. Maca teli ya kan cing ini. Ibat. Wih. Ibat. Mak, ah. Nah, Bu Bedar. Konden, ada nasi. Dah, dah. Ampun, konden, Bang, kasih truk, Bin. Nah. Boleh, Bang. Saya ini jadul malu. Beli, Bang. Nangkilang. Nangkilang. Nangkilang di dalam, Bu. Dah. Jalan. Saya ke, saya ke. Terus, terus, terus. Cai ake. Ajak dua. Ajak dua, satu, dua, tiga, empat, lima, pi. Ajak liu, pi. Ajak liu nih. Sing ada deh. Sing solo nih. Keras apa cicing ini? Tuan. Wih, cai dake-dake puspa. Hormat gitu ke. Dijane, tongosne dijane? Buh. Nganggon peci. Beli, mana beli? Pi, saking terlambatnya beli. Ada yang nelpon bukan wakil rakyat. Pak Ketut Sariawan. Oh. Man, Sariawan apa Seriawan? Sariawan itu di Raja Bunete, tuh. Wah, saya nyambat adat. Kadek Setiawan. Setiawan. Oh. Pi, ternyata orang wakil rakyat. Bener, ternyata dalang. Kalau aku mau tes mana? Ini hari. Oh. Aduh, salah aku mager. Mau nangkil ke? Saya terus mangke. Eh, saya lewat toko semua. Aduh, pacang giringang itu dalam situ.